Чаа, харын ам улаштыраалыңар че. Ам болза ол мурнунда болза, көрүңерден, кезек кылдыр үш айтырыгга харыылап чордувус чоп. Ында чүге харын бо оорга аарыын хөйнү сайгарып эгелей берген бис. Ол анда чүү аарып турар боор деп ындыг айтырыгга харыылап чордувус ам. Ам чүү аарыырыл деп ындыг айтырыг тургустунуп бээрге-ле, харын демги дүүнгү-ле сайгарган ол чүүлдеривис болуп тур да. Кандыг-даа органны тургузуп турар чүүл бүрүзү аарый берип болур болуп турар. Нерви, сөөктер, шыңганнар, сиирлер дээш шуптузу аарып болур болуп турар. Ам көрүңерден, ол шупту аарып бээр чүвелер канчалдыр, чүүден аарыыр деп ындыг айтырыг тургустунуп бээр эвес-тир бе? Чүүден аарыырыл, канчап аарый бээр болуп турар ол чүүлдер? Ындыг айтырыгга болза ынчалдыр харыылаар-ла. Бир-ле чүве, харын ол аарышкы колдуунда болза харын оорга, моюнга хамаарыштыр болза, бир болза ышканындан аарый бээр. Ол шупту бар-ла бар-чок чүүлдер: сөөктер, нервилер, шыңган, сиирлер ышканындан аарый бээр. Ооң соонда эмин эрттир ажылдаанындан аарый бээр болур боор он. Ам ышкандан дээрге, көрүңерден, чамдыкта кемдей бергеш, кемдей берген чоп, бир-ле черге үзүп азыптар бис аан. Үзүпкен, чижээлээрге, бо холдум, шуут чижек шенекти азы холдум үзүпкен болзумза, бо чер кызып, ыжа бээр ойле. Ынчангаштың аартый бээр. Ында ыжык улгадып берген боор, оон ыжык улгаткаштың ол нервилерни бастырып баар боор, базарга-ла аарышкы тыптып бээр болуп турар. Оон кезек аарыглар дээрге харын ол, чижээлээрге, ревматоидный артрит, болезнь Бехтерева дээн кол ындыг системный аарыгларда иммунная система деп чүве кижиниң бодунуң клеткаларынче, чүстеринче халдап туруп бээр болчук. Ынчангаштың халдай бээрге, ол чүс ыжа бээр, кыза бээр, ынчалдыр аарый бээр болуп турар. Ол ышкандан аартыр аарышкы ол болуп турар. Ышкандан аарышкының болза харын канчалдыр илерээри мындыг болду да. Ам бир эвес, көрүңерден, анаа бо хол-халда болза ыжып, ыжып, үзүптеривиске, кемдеп ыжый берген чүве болза, ындыг кончуг ынчап аарбас аан. Чүге дизе бо шыңган, сиирлер, мында шыңган, сиирлер ындыг херлип бээр болуп турар аан. Ыжык улгадып бээр, ол суг ынчалдыр, холувус улгадып бээр. Ынчангаштың базып, кызынып турар чүве чок боор боор он. Ынчангаш аартыры болза чүгээр боор болуп тур ийин. Ам бир эвес ыжык хендирбениң иштинде боор болза, ында ам, көрүңерден, сөөктер, сиирлер, шупту шуптузу кызаа чер ийин де. Ынчалдыр ол ыжык мынчалдыр улгадып, улгадый бээр ындыг аргазы чок аан, улгадый бээр ындыг чери чок болуп тур ийин. Ынчангаштың тырлып баан турар аан. Бичии-ле ыжык тыптып бээрге-ле, дыка күштүг аартыр боор болуп тур ийин де. Ынчангаштың ыжыктан аарышкы, бир эвес ооргаңар ынчалдыр аартыр болза, ыжыктан боор боор он, колдуунда дүне када аарып кээр. Даң бажынга шуут бергедеп баан боор. Ооң соонда шуут бир чартык шактан бир шакка дээр арай деп шимченип чоруп турда, ынчан чүгээртей бээр. Дүъште ол хүннү ажылдап, кылаштап чоруп туруңарда, анаа апаар боор. Чүге дизе шыңганнар ажылдааштың, ол ыжыкты ырадыр сывыртап кааптар болуп турар аан. Сывыртап кааптарга-ла, аартпайн баар, анаа апаар, чүгээртей бээр ындыг боор болуп турар. Ам ыжыктың аарышкызы болза чоп, ам дүне када шыңганнарыңар ажылдавайн баарга, дам аартый бээр ындыг боор болуп турар. Даң бажында болза шуут хүнзедир ол ыжык, дүннү тургу ол ыжык шуут улгадып баан боор боор. Ынчангаштың ыжыктың аарышкызында изиг азы баняже кириптерге, чамдыкта харын массажтап чооптарга, ол чүве дам баар боор, чүге дизе хан эргилдези экижий бээр аан. Изиг черге хан-дамыр суларай бээр боор ийин. Суларай бээрге-ле, хан эргилдези экижий бээр. Ынчап баарга-ла, ол суг көвүдей бээр, ыжык дам улгадый бээр, ынчангаштың аартый бээр болуп турар. Ол ооң соонда ышканындан аартыр чүве ол-дур че. Амдызында ону доозуп каалыңар, улаштыр ол ышканын, ыжа бээри база аңгы-аңгы таварылгалардан ыжа бээр боор. Ынчаш улаштыр көрүп бээр бис. Оон ийи дугаар кол, колдуунда аартыр бир чылдагаан дээрге шыңган, сиирлер эмин эрттир ажылдаандан аартый бээр аан. Чижээлээрге, көрүңерден, төнчү чок ажылдаар шыңган, сиирлер турбас аан. Дөмей-ле кызыгаары турар. Эгезинде шылап эгелээр. Шылап, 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 ооң соонда чоорту улаштыр ажылдадып-ла, ажылдадып-ла турар болзувусса, шуут чадап кааш, аартый бээр боор болуп турар. Ол дээрге база бир таладан харын кемдээшкин-не, чүгле ындыг даштыыртан бир-ле ындыг күш-биле соп-шапкан ындыг кемдээшкин эвес, анаа кылып шыдавас хире ажылын кылганындан чыглып-чыглып келгештиң, тыптып келген кемдээшкин болуп турар. Накопительная травма дээр ийин, кумулятивная травма дээр ийин ону эртем дылында болза. Ол ынчангаштың база ыжа бээр, ынчалза-даа хан ыжарының бетинде база ол аарышкы тыптып кээр болуп турар-дыр ийин. Шуут ол ыжык тыптып кээр дээрге, шуут чыгырак кылдыр анаа дыш чок берип турган ынчалдыр ыжа бээр боор. Чогум ооң бетинде-ле тыптып кээр аарышкы болуп турар, эмин эрттир ажылдаандан дээрге. Ам ол ындыг аарышкы болза, ындыг, көрүңер даан, ажыл үезинде тыптып кээр аан. Дүште бир-ле чүвени кылып халдып эгелей бээриңерге-ле, анаа бичии мынчап билиндирип-билиндирип, оон чоорту улгадып-улгадып орар аан. Оон шуут дам баар боор аан. Ол дүне када удуп чыдыптарыңарга анаап баар боор. Чүге дизе шыңган-сиирлер дыштаны бээр, ажылдавайн турар болгаштың. Даңмайн оттуп кээриңер азы дыштаны бээрге оттуп кээр боор силер. Дүште-ле аарып кээр боор аан. Ындыг аарышкылар болза, ындыг чылыгга дыка эки апаар, аартпайн баар, банялапкан сооңарда эки апаар. Чүге дизе чылыгга ол шыңган эмин эрттир ажылдап каапкан, шыладыр ажылдап каапкан шыңганнар дыштанып, суларай бээр боор. Ам оон массажтаптарга эки апаар боор. Чүге дизе массаж дээрге, көрүңер даан, ол бо шупту шыңганнарны нугуп-нагып, ынчап каарга шыңганнар суларай бээр, чымчай бээр болуп турар. Эмин эрттир ажылдап каапкан шыңганнар ынчангаштың эки апаар боор болуп турар. Ол ам, көрүңер даан, ол ыжыктан аартып кээр деп чүвени алза, хан бо орус дыл кырында болза воспаление дээр, ам тыва дыл кырында хан ындыг шуут дорт очулга чок аан. Тыва дыл кырында ам ыжык дээрге, көрүңер даан, анаа суг турумчуп каандан ыжып болур боор, кемдээшкинден ыжып болур боор. Суг турумчуп каандан ыжып дээрге отёчность деп чүве. Отёк дээрге воспалениениң бир кезии-дир ийин. Воспаление, көрүңер даан, это ответная местная защитная реакция организма, характеризующаяся пятью основными общими признаками. Основными признаками: боль, отёк, гиперемия, местное повышение температуры, нарушение функции. Оларны алыр болза, көрүңер даан, ыжык дээрге-ле ол организмивистиң ындыг камгалал реакциязы болуп турар. Ынчап бир-ле даштыкы, бир-ле ындыг кемдээшкинге даан. Ол беш кезектиг боор болуп турар. Беш чүүлден тургустунуп турар. Аарышкы турар боор, ол ыжык турар боор. Отёк биле воспаление аңгы чүве. Хан мен болза ак ыжык деп ынчалдыр-ла очулдура чордум. Кызыл ыжык дээрге шуут кыза берген, ийе. Ол ам ак ыжык дээрге анаа суг чыглып калганы, отёчность дээр боор аан. Ол чүве бүдүн воспалениениң бир кезии-дир ийин. Воспалениениң бир кезии. Гиперемия дээрге кыза бээр болур ол. Кыза бээр. Местное повышение температуры дээрге изий бээр. Нарушение функции дээрге ол ыжа берген орган ажылын кылып чадай бээр болуп турар. Ол бо беш мындыг, беш мындыг демдектерлиг чүвени воспаление дээр болуп турар. Оларның бирээзи болза хан ол отёчность. Анаа ынчалдыр ак ыжык, суг чыглып келгенден ыжык болуп турар. Ынчангаштың мындыг болуп турар. Чижээлээрге ам чуруктарын көрүп алды, соойдума көрүңер даан. Бо кызыл ыжык бо-дур, бо подагра үезинде шак мынчалдыр улуг салаа, буттуң улуг эргээ мынчалдыр ыжып кээр. Бо шуут кызыл ыжык, бо дээрге ёзулуг воспаление-дир. Бир эвес кызыл чок турган болза, анаа ак ындыг турган болза, ол дээрге анаа отёк боор аан, отёчность. Чижээлээрге ол бүүрек-баарак аарыглары, чүрек аарыглыг улустарның буттары мынчалдыр ыжа бээр боор шей. Ол ыжык чок болза, кызыл чүве чок болза, аарышкы ындыг чок болза, ол дээрге анаа отёчность боор. А воспаление дээрге албан кызыл, изий бээр, аартый бээр, ол буттуң ажылы баксырай бээр, ындыг болуп турар. Ынчангаштың ооргада ол шупту шыңган-сиирлер, хендирбелер шуптузу ыжа бээр болур боор болуп турар. Ынчангаштың ону база хан сайгарып кааптывыс, канчалдыр аартырын, ол болуп турар, ыжыкка хамаарыштыр. Ам көрүңер даан, оон эмин эрттир ажылдаанындан аарышкы деп чүве ындыг боор-дур ийин. Бо мындыг-дыр ийин, көрүңер даан. Шыңган-сиирлер демин чугаалашканывыс ышкаш ындыг ажылдаар кызыгаарлыг болган ийикпе? Ол кызыгаарындан эрте бээрге-ле, шыңган эмин эрттир ажылдап турар апаар боор аан. Оон ындыг ол-дур, чыылганындан кемдээшкин тыптып бээр. Накопительная кумулятивная травма дээр чүве. Көрүңер даан, бир дугаарында болза ындыг, шыңган сиирниң чаңгыс угда көдүрер шыдалы турар боор аан. Чижээлээрге, бо мээң бо холум-дур че. Бо холум. Чаңгыс угда мен хан 40-50 килди көдүрүп шыдап бээр-дир мен че. Ам бир эвес чаңгыс килде болдун 70-80-100 кил бо шыңганымга көдүртүптер болза, ол шыңганым кемдей бээр боор аан. Чи ындыг шуут үстүп барбас-даа болза, дөмей-ле ишинде бичии-ле микроразрыв деп чүвелер турар боор аан. Кемдей бээр, аарый бээр болуп турар. Ол дээрге ол дүйнө эмин эрттир ажылдаандан тыптып бээр ындыг аарышкы боор болуп. Ооң соонда көрүңер даан. Бир эвес шыңган сиирлер бодунуң чогум ууптар хире деңзизин көдүреди-дир че. Хан ам 40-50 кил көдүрүп турар болза, хан ам 39 кил көдүрүп чоруп турар-дыр мен че. Ынчалза-даа чаңгыс угда эвес, бир эвес хүнден хүнче ынчалдыр ол хире килди көдүр-ле, көдүр-ле, көдүр-ле турар болзумза, кезек үе болгаш база шылаашкын тыптып бээр боор аан. Оон ол шылаашкын чыылза-чыылза база кемдээшкинче кире бээр ийин. Бо мындыг график-биле көргүзүп болур бис ам, көрүңер даан. Бо дээрге ажыл-дыр бо. Бо дээрге дыштаныры-дыр. Ам бо үш дугаар чүве дээрге шылаашкын-дыр. Көрүңер даан. Бир хүн бо хире ажыл кылган-дыр бис че. Оон бо хире дыштанган-дыр бис. Ооң соонда дараазында хүнде бо хире ажыл кылган бис. Оон бо хире эвээш дыштанган бис ам. Эвээш дыштанган дээрге олдун чижээлээрге уйгу-дыжывыс чедир удуп, дыштанмайн барып турар бис. Ол ооң соонда хан олар улаштыр ооң соонда база-ла бир артык ажыл кылырывыс ындыг боор болуп турар. Дыш эвээш боор болза-ла, көрүңер даан, шылаашкын тыптып эгелээр болуп турар ийин бо. Бир дугаар. Дараазында дыш эвээжей берген, көрүңер даан. Бо оон бо дыш эвээжей бээр болза, база ол шылаашкын оон-даа улгадып баар болуп турар. Ооң соонда дөрт дугаар хонуктан ынчалдыр ажылдап чоруп турза, база бо хире боор аан. Оон олдун чыылза, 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 бо ажылдан эртип тура көвүдей бээр апаар боор аан. Көвүдей бээрге, олдун оон ажыл кылып шыдавайн баар болуп турган. Шыңган сиирлер ынчангаштың аартый бээр болуп турар. Ынчап бээрге ол ийи аарышкының, чок, органның аарыыр чылдагааннарын көрүп турар бис олдун. Бир болза ыжа бергенинден, бир болза эмин эрттир ажылдаандан тыптып бээр аарышкылар болуп турар. Ол, аха. Ийе, хан чогум шуптузун чугааладым. Ооң соонда хан дөмей-ле ол ийи аарышкының хевири база бот-боттарынче шилчип чоруп турар. Эмин эрттир ажылдадыр болзувусса, эгезинде анаа аартып-аартып, оон бир ындыг ийи чадазы четпээнде, ыжыкче база шилчий бээр боор. Ол шагда ыжыктың аарышкызы база ол ооргага турар боор. Эмин эрттир ажылдаанының база немешкен катчы бээр боор аан. Оон дүне-даа аартыр, хүндүс-даа ажылдаарга аартыр. Ындыг-ындыг аарышкы апаар боор аан. Ынчангаштың ол ийин ам кол-кол чүве дээрге аңгылаар херек биске, дээрезинде хан бистиң ооргавыс канчалдыр аартып турар. Амдызында эмин эрттир ажылдаанында чоруп турар бе? Ыжыкче шилчий берген бе дээштиң. Ону ыжыктан аарышкызын ындыг билеп чоорту бичиилеп турар, көрүңер даан. Шылаашкын бо чыылганындан бо бирээ, ийи, үш, шылаашкын эгезинде чи дораан шылай бээр боор. Шылаар үези кызырлып турар боор аан. Бир хүн 8 шак иштинде ажылдааш шылап баар болза, дараазында хүн 7 шак апаар. 6 шак, 5 шак дээштиң. Эвээжеп-эвээжеп, шылаашкын чыглып-чыглып-чыглып, шуут бичиилеп баар болза, оон аарышкыже шилчий бээр болуп турар. Аартып эгелей бээр болуп турар. Ол турар. Ынчангаштың ийи хевирниң аарышкызы мындыг болуп турар. Чаа, хан амдызында ол ынчалдыр төстүп баргыже улаштыр база чугаалажып чор-ла турувуста, билдин-ле, билдин-ле орар боор. Бодуңарның ооргаңарны бодуңар-ла билип кааптар боор силер. Кандыг, чүге аартып турарын, ам оон улаштыр чүнү канчаарын база билип кааптар боорунда боор силер. Ол, чаа.